ནི་ང་ལ་ཚོ་ས་དུག་ག་ལ་ཏེ་ཨ་ཟུག་ཤིག་སྤེ་ར་གི་ཏི་ཅན་པ་ང་མ་པ་ད་ཡང་མིག་ཁ་ཤིག་པ་སི་མ་ཐོབ་པ་སང་ན་ང་ཏང་དག་ས་དྲིབ་ལིང་ཡང་ར་ཤན་ཁྱོང་ཙ་ན་རང་གྲུབ་ན་ཉི་མ་ཙམ་མ་ཁྱོང་ནོག། ཉི་མ་གོ་ར་ནོག། ཉི་མ་གསུམ་ཉི་མ་དྲུག། ཉི་མ་དྲུག་ཨ། དྲུག་གོ་ར་ནོག། ལོ་ཙ་ན་མ་ཀག་སོང་ཅན་ལེ་ང་ཅ་ཁྲུ་ཙ་ན་མ་ནེ་ཚོང་མིན་ཡ་ལེ། ཨ་ཅ་ཅ། པད་ཁ་ཡོང་སེ་ད་བ་ལང་ས་མིག་ཟེར་ཅན་ལེ་ཤོ་བ་ར་བ་ཟ་རེ། ཨོ། ཟ་སེ་ལེ། རྩ་ཕོ། ད་མ་ནེ་པད་ཡོང་ལེ་ཅན་ལེ་ཕུན་སུམ་ཉིས་སུམ་རིག་ཤ་གན་ཁྱོང་སེ། མིག་ཤ་གན་ཁྱོང་སེ་མེ་ན་ཐ་ཆ་མེན་ལེ་ཆུལ་པོ་སང་ཡག་མང་པོ་བུད་ཅན་ལེ། ཆུ་མང་པོ་སོག་པོ་ཡོང་ཅན་ལེ་ཁོ་ཆུལ་པོ་སོང་པ་གང་ཆག་སོང་པ། དག་ས་ད་མ་ལྷ་མོ་སོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨ་ཅ། ད་ན་རང་ཏེ་མ་ཉི་མ་ 9, 10 རིག་དུག་ག་ནོག། ཉི་མ་དྲུག་དང་ལམ་བོ་ལ་ཆ་ནོག། གསུམ་གསུམ། ཨ་བ་གསུམ་དེ་བ་གསུམ་དྲུག། ཨོ། ངར་དུན་རྒྱ་ཏེ་སྤ་ཏེ་ཞག་ཅིག་ཉི་རེ་ར་ཤན་སི་ཏོར་པ་ཡོང་སེ་ར་ཤན་གོན་ལྡན་ཏེ་གལ་ཆམ་ཅན་ཏོ་ཙ་ན་ཕད་ཐག་པ་བུ་རི་བུ་རི་ག་ན་ཡོང་ཏོག་ལེ་ཕད་ཅོ་ནོག་ལེ། ཡག་གི་ཕད་ཚེ། ཨ་ཅ། ཡག་གི་བལ་རག་སེ། ཕད་ཧ་ལ་ཕད། ཨོ་ལེ། ཁུ་ལུ་ཧུ་ལུ་ཁ་ལེ་སི་ཏོ་ཏོ་ཁ་ལེ། ཕད་ཅོ་ནོག་པ་ཡ་ལེ་ཕད་ད་གལ་ཟེར་ཁན་བོ། འོ་ན་འོ་ན། དག་ས་དོ་ང་མེན་མིག་སི་ཐོང་ས་དུག་མི་ནུག་ཡ་ལེ་ད་ང་རང་ཨིན་ནོག་མེད་ལེ། ད་དག་ས་དུའང་དུག་པ་ཡང་ཏེ་ནེ་སྟུན་ནེ་ཏོ་ཙ་ན་བུང་བུ་རྒྱད་དགུ་རིག་རྟ་གསུམ་བཞི་རིག་ཡག་ལྔ་དྲུག་རིག་ 10, 15, 20 རིག་མ་གྲོང་པ་རེ་རེ་ཟུག་རིག་ཙོ་རིག་ཡང་ཀ་ལེ་ཁྱོང་པ་ང་ཐོང་པ་ཞིག་ཏེ་ནེ་དང་དེ་དུས་ལ་ར་ཤན་པོ་མ་ན་ད་ཀི་ལོ་སྐར་རེ་ན་ཁུར་ཏང་ཆ་སོ་ཞིག་གྱོན་འདུག་ཞིག་འདུག་པ། ད་དུས་ན་གྱུར་རེ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་རྒྱུ་ཆ་ཡོང་སུག་པ་དོ་ཀུན་ག་ཟུག་ཤེས་ནོག་ད། ད་དོ་ཙ་ན་ཁེ་རེ་ན་རྒྱ་ལམ་མེད་ཨ་ར་སྟོར་མེད། ཨོ། མེད་པ་སང་ད་མ་ན་ལོ་གཅིག་ཤུ་ཀོ་རེ་ར་ཤན་པོ་ཏང་སོ་ནོག་པ་ལེ་ཀོན་ཀྲེལ་ཙམ་ཐོབ་ན་ཐོབ། ཨོ་ལེ། དག་ས་ཁེ་རེ་ན་ཟལ་ཟེང་ཏང་སོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས། ཟལ་ཟེང་ཏང་སོ་ཀི་ལོ་ཀི་ལོ་ཧེ་སབ་པོ་ཟལ་ཀི་ལོ་ཀོན་ཀྲེལ་ཙམ་ལོ་གཅིག་ཤུ་ཀོ་ལ་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་བེ། ཏེ་ནེ་ཧེ་སབ་པོ་ཁེ་རེ་ན་སྔ་ན་བུ་རི་བུ་རི་ཏང་སོ་ནོག་ལེ། ཀོན་ཀྲེལ་ ད་དོ་ཅིག་ང་ཅིག་ཟིན་པ་ཡང་དག་ས་ན་ཙ་པིག་ཞིག་གི་སྐམ་སོང་སེ་ནོག་བ་མང་རིག་ཏང་སེ་ནོག་ར་ཤན་པོ། དག་ས་ད་མ་སྐམ་སོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ ས། བག་ཕེ་ཀུན་མ་ཀོན་མ་ཅིག་ལེ་ང་ཅ་ཀི་ལོ་ 2 ལ་མ་ན་ཡོང་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཀི་ལོ་ 3 ཨིན་ནོག་པ་བག་ཕེ་ཀི་ལོ་ 2 ཨིན་ནོག་པ་ལེ། ཀ་ས་སྔན་མ་ས་སྐམ་སོང་སོང་བ་ལེ། དག་ས། སྔན་མ་ས་སྐམ་སོང་སེ་ཀྱོག། སྔན་མ་ས་སྐམ་སོང་སེ་ནོག། སྔན་མ་ཙམ་ཁེར་ཁེར་ཉོ་ནི་ཙམ་ཉོ་ན་རང་པེ་ནེ་ཡོང་ན་ཙམ་ཉོ་སེ་ཁེར་ན་ཁེར་ཁེར་ན། ཀོན་ཀྲེལ་ཙམ་ཁྱེར་ན་ཁྱེར་ཟེར་ཅན་ད་དག་ས་ར་ཤན་པོ་བན་སོང་ལེ་འདྲ་སོང་ནི་མུར་ཏི་དང་འདྲ་སོང་ནི་སྒྲིག་ཙམ་རིག་ཐོབ་ཡ་ལེ། ཨ་ཅ་ཅ་ཅ་པི་ཤི་ཨ་ཅ་ཅ་ཅ། ཨོ་ལེ། བག་ཕེ་མ་ན་ང་ཅ་ཀ་མི་པི་ཤི་ཆ་ཡོད། ཡ་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་དེ་ཞག་ག་ད་ད་ལོ་ནེ་ཕར་ན་ང་ཏང་ར་ཤན་པོ་ག་ན་ཕར་ན་སྐྱག་ག་ད་ལོ། ན་ནིང་ན་ནིང་། ང་ཏང་ད་ལོ་ཁེ་རེ་ན། བི་སུ་པ་ཅི་སེ་ག་ན་ག་ན་སྐྱག་ག། ཐོ་ལོ་ཟེར་སེ་ཀ། སྐྱག་སེ་ནོག་བ། ཨོ་ལེ་གན་ཏ་ཅིག་གི་ལམ་ན། ཨ་ཅ། ད་ནང་མོ་ང་ཏང་འདི་ནང་སླེབས་ཆ་སི་རེ་བ་ནོག་ལ། ནང་མོ་ད་འདི་ནང་སླེབས་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ག་རི་དང་སྟོན་ཀུན་ན་དུ་ཚག་པ་འདི་ཀ་སླེབས་བང་སླེབས་ཡ་ས་མན་མ་མང་པོ་སླེབས་ཡ་ལེ། ག་ས་དེ་ང་ཏང་ར་ཤན་སི་ཏྲོར་པོ་ཡོད་དོ་ན་མེད་པ་ནོག་ག་ཟུག་ཤི་ནོག་ད་དུ་ཀུན་ཞིག་ཞིག་སོ་འདུག་པ་ཞིག་སོ་ཅོ་གོ་ཤེས་འདུག་པ་དུ་ཞིག་སོ་འདུག་ཟེར་ག་དུ་ཀུན་ཅོ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་མེ་ནོག་ད། སི་ཏྲོར་ཀུ་ཏི་ཐོབ་སེ་ནོག་ཡ་སྔན་ན། ཨོ། ད་མ་ན་ལོ་མ་མང་པོ་སོང་ཙམ་ཡང་ཡིན། 1989 ནས་ཅིག་གི་ཐོང་ཅན་ཡིན་ཙག། ཨ་ཅ་ཅ། དོ་ཐོབ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་སི་ཏྲོར་པོ་ཞིག་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡང་གོར་མེན་ནས་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡང་སི་ཏྲོར་པོ་རི་པི་ཡར་སལ་དགོས་ཤེས་འདིར། ཏེ་ཞུ་བ་ང་ཏེ་ཞུ་བ་དག་ས་ན་ཕུལ་དགོས་ཤེས་མེ་ནོག་ང་ཏང་ལམ་ད་སླེབས་ཡིན་ནོག་གོ། ཏེ་ནེ་སི་ཏྲོར་པོ་ནང་མོ་སྟོན་ཚུགས་པ་ང་ཏང་ར་ཤན་པོ་ཏེ་སི་ཏྲོར་པོ་ཡོང་དགོས་ཤེས་མེ་ནོག་ཁག་ཅན་མེ་ནོག་ག་ཟུག་ཤི་ནོག་ད་དོ། སྔན་མ་ཙོགས་ལ་ཡང་ཀི་ལོ་སྐར་རེ་ན་ལོ་གཅིག་གི་གུ་ར་སལ་ཆེ་ཟིན་ནོག་ཡང་དོ་ག་ཟུག་ཤིག་ཡོང་ཤེས་ཆེ་ཟིན་ནོག་ཡིན་ན་བསམ་ཚུལ་པོ། ད་ནང་མོ་ན་ཕ་ལ་ད་ལོ་ད་ང་ཏང་ལམ་མ་མ་སླེབས་པ་ནོག་ཧ་ལེ། ཨོ་ལེ་སོང་། ད་ལོ་བན་ཅིག་ན་ཕ་ལ་སླེབས་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ལམ་པོ་ཡིན་ན་ཁ། ལམ་པོ་སླེབས་པ་སང་སྟོར་ར་སྟོག་ཐ་ཆ་ནོག་པ་ལེ། ཨོ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ར་ཇུ་སི་ཏྲོར་པ་མ་ཡོང་ཆ་ནོག་པ་ཁོང་ཁོ་རང་ཚང་པ་ལ་སལ་པ་ལ། ཨོ་སོང་། སི་ཏྲོར་མ་ད་ལོ་རང་དགོས་ཤ་ཞིག་ནོག་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཏོ་ཐོག་ས་ཀ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ཛད་དུག་ཅིག་ང་ཏང་ཞུ་བ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་འདུག་པ། ཏེ་ནེ་གོར་མེན་ནི་ས་ལུགས་སམ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ག་ས་ག་ས་ག་ས། སལ་དགོས་ཤེས་སང་འདུག་ལེ། གོར་མེན་ནི་གཟིགས་སྤང་སྐྱོད་དགོས་ཤ་འདུག་ལེ། ཕུད་སབ་ལའི་ཡིན་པ་ལེ། ག་ས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཞུང་སྒྲུབ་ཡིན་སོགས་ཀུན་ན་ས་ཆ་ཐག་རིང་སོང་པ་སང་ན་གཞུང་སེར་ཀ་རེ་མི་སྐྱོད་ཁན་ཅིག་མ་ན་ང་མ་མཐོང་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཉེ་རང་ཅིག་གཟིགས་ས་སྔན་མ་ནང་དག་ས་དུས་ས་པི་ཤི་མ་རེ་ཡོང་འདུག་ག་ཡ་མ་ན་ཡུག་ཤིག་ད་ལམ་པོ་སླེབས་པ་སང་མ་རེ་ཡོང་བ་བསམ་མི་ཚོར་པ་ཉེ་རང་ག་ཟུག་བསམ་ཚུལ་ཅི་ཡིན། ང་ན་གོར་མེན་ནི་མི་རང་དུམ་ལིང་ཤེད་ཞིང་ཆ་ནི་འགྲུལ་ལེ་སྐྱོད་ད་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ། ཁོང་རྟ་བུང་བུ་ཁྱོང་ཟེར་ནི་ཅི་ན་ལོན་ཏང་ནོག་པ། ཨ་ཅག་གོ་བ་ཐུར། ཡ་ལོ་ཁྲིམས་ཤིག་ནོག་ལུང་པའི། ཨོ། རྟ་འུལ་ཟེར། ཁྲིམས་ཤིག་རྟ་འུལ་ཟེར་ཁན་ཅིག། ཨོ། ཏེ་ནེ་རྟ་བུང་བུ་ཁྱེར་དགོས་ཤེས་ཡིན་ལེ། ག་ས་ག་ས། ཁྱེར་ན་མ་ང་རི་རང་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ལམ་བང་ཉེ་མོ་སོང་པ། དག་ས་རྟ་བུང་བང་མང་པོ་མ་དགོས་པ་ནོག་རང་སྐྱོད་དེ་རང་ལོག་སེ་ཆ་ཆ་མིན་ན། ད་ཐོ་རེ་ནང་མོ་ན་ཕ་ལ་མང་མང་སྐྱོད་དུག་བསམ་པའི་རེ་བ་དག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ནི་ངས་ཡང་ཅིག་སྤེ་ར་ཁ་སྤེ་ར་ཅིག་དག་པ་མ་ཞུ་བ་ཚིག་ཅན་ཅིག། ང་ཏང་ཡོན་ཏན་ལ་སོང་ཟེར་དཔོན་པོ་ཞིག་སྐྱོད་དམ་མ་སྐྱོད། ང་ཏི་སྒྲུབ་ཡིན་ལ་ལེ། ད་ཟི་བོ་ཟེར་ཆ་ད་མ་ན་མ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། ཟི་བོ། ཟི་བོའང་མ་ན་ མ་སྐྱོད་མ་ན་མ་མཐོང་། ཟི་བོ་མ་ན་མ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། དེ་དུ་ཁག་ཅན་མེན་ནོ་པ། ང་ཏི་ཡུལ་ལ་གཟིགས་པ་སྐྱོད་ན་དེ་ནས་སུ་ཀུལ་ལ་ནང་ཙམ་དུག་ཀི་ཅན་དགོས་ཤ་དུག་བ། ཨོ་ཕིས་དགོས་ཤ་དུག་བ་མི་ནུག་བ། དེ་ནས་ཙོགས་ལ་དགེ་རྒན་ནི་ཀ་མི་དུག་བ་མི་ནུག་དོ། དཔོན་པོའི་སྤྱན་ལ་མ་ཨི་ཟུ་བ་གཟིགས་ཤ་མེན་ནོག་པ། ཁོང་རང་སྐྱོད་ན་མ་རིག་གཟིགས་ཤ་མེན་ནོ། ཡ་དེ་ནས་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ནས་ཙོགས་དེ་ནས་ཊི་ཅར་ཧེཌ་མ་སྟར་ཙོགས་དེ་ཟུག་རིག་མེན་ན་མ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་ངའི་བསམ་པ་ད་ལོ་སྐྱོད་དུག་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། དག་ས་སུ་ཀུལ་བང་གྲུབ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས། སུ་ཀུལ་པོ་ད་ངུ་སྟ་མ་ཚར་ར་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཅི་བ་ཟེར་ན་ཨ་ཟུ་གུ་ཤན་དིང་ཆ་ནོག་པ་ལེ། ཤན་ཤན་ན་ཆ་ཆ། དིང་ཆ་ནོག་པ། ཀ་ས། ཨ་དོ་མ་གྲུབ་པ་སང་ལུས་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཏོར་པོ་ལ་ཀ་ལ་རུམ་སུམ་མེ་ན་ཡོད་མེད་ཡ་ལེ། དེ་ངའི་འོ་དོ་ཞུ་བ་ཡིན་པ། ངའི་འོ་དོ་ཅིག་གི་ངའི་ན་ཙེ་པི་ཞིག་ད་ཏི་ཙ་པིག་ཏི་སྟན་པ། ང་ཏང་སུ་ཀུལ་ལ་ཨོ་ཕིས་སང་རྒོ། སུ་ཀུལ་ལ་དོན་ཏང་སྐོལ་ཚེ་ནང་ཅི་ཡང་རྒོ། དོ་ཚང་མ་དེ་ནི་ཨི་ཟུ་བ་རྩིག་ཡིན་རྩིག་ཡིན་ཐུ་དེན་ཐུ་དེན་ཁྱེར་ན་མི་འགྲིག་ཆར་པ། དེ་པ་ཉིས་ཐོག་སུམ་ཐོག་ཙོགས་ལ་རྩིག་ན་དོ་ཕན་ཐོགས་མང་ཆ་ཆ་མེན་ནོ། དོ་དང་ཕན་ཐོགས་རྒྱ་ལ་ཆ་ཆ་ཁང་ཉུང་ ཉུང་བ་ཕང་ཆ་ས། ཉུང་བ་ཕང་ཆ་ཆ་ཆ་ནོག་རྒྱ་གང་ རྒྱ་གག་ ས་མེན་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ན་འོ་དོ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་དགོས་ཤེས་མེན་ནོ། གོར་མེན་ནི་གཞུང་སེར་ཁ་རིས། ད་གོར་མེན་ནི་ཁྲིམས་ཤིག་ཁྱེར་དུག་པ་ཉེ་ན་ལེ། རང་རང་སོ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 ་རྩིག་བཏང་ཆ་ཞིག་མེན་ན་ད་མ་ལ་ཐུགས་སྣང་ཐུགས་བསམ་ད་མ་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་ཡ། ཅི་ད་ཟེར་ན་ང་ཏི་ཇ་ག་ཚོགས་ལ་ཁ་སེ་ཇ་ག་ནོག་པ་ལེ། ཐག་རིང་ལ་མ་ཁག་སོང་ནོག་ཁ་མ་ཕུད་ཡོང་ཕ་ཡོང་ཕུད་སུམ་བཞི་རིག་ཡོང་ནོག་མ་ཁག་སྤོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཆར་ཆུའང་ཕོག་ཆ་མེད། ཆར་ཆུ་མང་པོ་ཡོང་སེ་ཞིག་ཆ་སང་ཉུང་བ་ཞིག་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཅི་བ་ཟེར་ན་ཤིད་ཝིད་དང་སེ་སི་མེན་ནོ་མེན་དང་སེ་མ་ང་ཅན་ཆོ་ན་དེ་ནི་ཕན་ཐོགས་མ་ཐན་པོ་ཆེ་རྒྱ་ལ་ཆ་ཆ་ནོག་དེ་ནི་ད་ལོ་ཡིན་ནང་ཨ་ཟུག་གུ་ཅིག་སོང་སེ་ཡོད་དེ་ངེ་ན་སྟོར་ཅིག་ནས་ཀི་ཅན་ཅིག་ཚོགས་ཤིག་བིང་སེ་ཡོད་ཡ་ལེ། རྩིག་ཆ་ཚོགས་སེ། རྩིག་ཆ་ཚོགས་སེ་ད་ཊེན་ཌར་ལང་སོང་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ། ད་ཊེན་ཌར་སོང་པ་སང་ན་དེ་པེ་ནེ་དུག་མི་ནུག་ཧ་ལེ། པེ་ནེ་ཕན་ཞིག་དུག་མི་ནུག་སྟོར་པོ་ན་ཅི་ག་ལ་ཁྱེར་ན། ཀི་ཅན་པོ་ཁྱེར་ན་ 360000 མི་ན་དུག་མི་ནུག 360000 ཡིན་ནི་དེ་སྒོ་གང་ཁུང་དུག་མེ་ཡང་ཆ་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་ནི་ང་ཏོ་ཅིག་ཡང་སོ་ན་དུ་ཅེ་སལ་པོ་ཞིག་ཡང་དྲི་དགོས་ཤ་མི་མང་ལ། ང་ཏང་འགྲུབ་ཡིན་སི་ཡུལ་ཙོགས་ཡིན་ནོག་ར་ལ་ཁོང་ཙོགས་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་ཤུན་ཤ་དེ་ཙོགས་ང་ཏང་ཁ་ཏང་ཀ་ནི་ཡུལ་མ་ན་རང་འགྲུབ་ཙོགས་ཁ་ཅན་ཡིན་ནོག་པ། ཁ་བ་ཅན་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏི་སུ་ཀུལ་ཡིན་འགྲོ། ཧས་པ་ཏལ་ཡིན་འགྲོ། ཀ་མི་ཊི་ཧལ་ཡིན་འགྲོ། པན་ཅད་གར་ཡིན་འགྲོ། ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་ནང་ཀུན་རྩིག་དགོས་ཤ་མེན་ནོག་གོར་མེན་ནི། ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤོ་ན་ད་མ་ན་དག་ས་ང་ད་སོ་ལར་སུ་ཀུལ་རྩིག་སེ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། སོ་ལར་ལ་རྩིག་སེ་ནོག་ལེ། ཅང་དེ་ཡང་ཅིག་དགུན་ན་གྲང་མོ་ཡོང་ཆ་སེ་ཀ་མི་པི་ཤི་ཆ་ཆ་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ཙ་པིག་བུ་བར་ཞིག་ནམ་འཁོར་རིག་ཙ་ན་བུ་བར་ཞིག་ཙ་པིག་བཏང་ན་མ་དྲོན་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་གཞུང་འོ་དོ་གཞུང་སེར་ཁ་རི་དེ་ནི་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་མེན་ན། བ་བུ་ཀུན་ནི་ད་ནག་ཤ་ཅོ་ཙ་ན་ཤ་རིག་ཉི་མ་ཕོག་ཆ་ནང་དེ་ཡ་ལ་ང་ཏང་ཉི་མ་རྒོ་དོན་མེད་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཁ་ཅིག་ཡང་འདུག་དེ་ཡག་ངའི་ཀ་མན་རིས་འདུག་ན། ཡ་ལ་ཉི་མ་མ་རྒོ་ན་ཁྱེད་ཅག་སྟོན་ཐོག་ག་ཟུག་ཡོང་དེ་སྟོན་ཐོག་སྤེ་ར་མེད་ནོག་པ། ཡང་ང་ཏང་ཉི་མ་ཕོག་ཆ་སྤོར་དགུན་ན་ཉི་མ་རྒོ་ཤ་ནོག་པ། གྲང་མོ་ཡུལ་ཚོང་པ་ལེ། དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནས་གཞུང་ངི་དཔོན་པོ་ཀུན་ནི་བ་བུ་ཀུན་ནི་འདི་གའི་ཨིས་ཊི་མེཊ་མཛད་ཙ་ན་ནག་ཤ་ཅོ་ཙ་ན་ཉི་མའི་ལྗོགས་པོ་མཛད་དགོས་ཁག་ཅན་མེན་ནོག། གོར་མེན་ནི་ཨར་ཌར་ཞིག་ཁོ་རང་ཅིག་ག་བིང་དགོས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་འོ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ཁོ་རང་གོར་མེན་ཁོང་ཏང་ཐུགས་བསམ་སལ་ལེ། དེ་ནས་ཉི་མའི་ལྗོགས་ག་ཟུག་བ་ཆེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་སེ་ཀ་སལ་ན་མ་ཕན་ཐོགས་ཅི་འདུག་ད་སེ་དག་ས་ཡ་ང་ཏང་སིག་མོལ་ཁོ་ན་ཡོད་དོ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ན་འོ་ན་འོ་ན། མི་འདྲ་མི་འདྲ་དྲོན་མོ་དྲོན་མོ་དག་ས་མ་ན་བུ་བ་རོ་གར་བཏང་མི་དགོས་ཤེས། རྒན་རྒོན་ཀུན་ཨ་ཧ་ཟེར་ཆ། སྡུག་བཏང་ཆ། ཕྲུ་གུ་ཀུན་ཁ་ལག་མི་ཁྱོབ་ཆ། དེ་ནས་རྐང་ཆུང་མང་ཆུང་མི་ཁྱོབ་ཆ། ལག་ཆུང་མི་ཁྱོབ་ཆ། དོ་དོ་མ་ཐུགས་བསམ་སུ་ཀུལ་ཀུན་ཧས་པ་ཏལ་ཀུན་ཙོགས་མ་ཤར་ཉིན་དགའ་ཉིན་ཙོགས་ལ་ཕོག་སལ་ཆ་ན་མ་ན་སོ་ལར་ཙོགས་ལ་སལ་ན་མ་ན་རྒྱ་ལ་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། སུ་ཀུལ་སོ་ལར་གོར་མེན་ནི་བིལ་ཌིང་མེན་པ་ང་ཏི་རི་ཁང་པ་ཞིག་ནང་མ་ན་ཐུགས་བསམ་སལ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གི་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨིན་ཇི་ནེར་མ་ཁས་པ་ཁས་པ་དྲིས་སེ་དེ་ནས་ཁོང་སིག་མོལ་ཨ་ག་ལེ་སོ་ནམ་ཝང་ཆུག་ཀུན་ཚུ་ཙོགས་སེ་ཀ་དེ་ནས་དག་ས་སིག་མོལ་ནང་ཡོད་དོ་ནོག་པ། གཟིགས་པ་སྐྱོད་དེ་རང་རང་ཁང་པ་ཀུན་ག་ཟུག་ཅེས་ཅོ་དགོས་ཤེས་ནོག་ཟེར་ཨིན་ཇི་ནེར་ཀུན་ན་དྲིས་སེ་ལྟ་སེ་བསམ་སེ་བརྩིགས་ན་མ་ཁ་རྒྱ་ལ་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། མེད་ན་དེ་ཡང་ཐུགས་བསམ་སྔ་ན་བསམ་བློ་མ་སལ་ན་སྟིང་ན་འགྱོད་པ་ཡོང་མི་མ་ལོ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། མི་ཞུ་ལེ། འོ་ལེ། ད་དོ་ཙོགས་ལ་འགྱོད་པ་ཡོང་ཆ་ནོག་པ། ཡང་བཀྲོལ་དགོས་ཆ་ནོག་ཡང་ཁར་ཆ་མ་མང་པོ་ཆ་ཆ་ནོག་པ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཞབས་ལྟད་མོ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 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 ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་བི་ཌི་ཡོ་ག་ཟུག་ཞིག་གཟིགས་ཉེ་ཞ་བདེ་མོ་ཚོར་རེ་འགྲོ། སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད་དེ་རེ་བརྗེད་མ་བརྗེད་ཅིག་ཏེ་རེ་ཨ་རེ་བརྗེད་མ་བརྗེད་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།